RVA Rvwàng dvcì shvngkà tāshìnøng we pèmè vnvm vchvng maq shvngbe kaq svng pàmvrá. Dèni taq lún shvlv́m Gvray mungkà Luka dvbùshv̀ng mungkà 6 tut 27 cì kèní 38 cì høq tāshì nø pvlacè nv̀nggùn lu shvlv́m wàí ngv̀nshà rì kaq shúngshì ra we. Inìgø ngà kaq ètánøng rì namaq svng ngàí vlvt nìni namaq svng ngv̀nshà í rì svng èshúngshìnøng. Namaq svng shúngshì rì kaq nø shvla we èwáānøng. Namaq kaq shvyǿm mètávtnøng rì svng shvmv́n dègǿngānøng. Namaq svng mèyv̀mkévtnøng rì dvpvt vjú èrøtnānøng. Nà mvwà tiqpà nà pvtvt gǿ svng nø wápà gø shènáshì. Nà bèlaq mvdv̀mdùng ètø̄lv̄m bø̄gǿ svng nø vdùngdùng gø mèzí mèwàni nà svng røt ra we kagǿ svng gø èzíò. Nà dvzøm dvrèrì èlv́ngāv̄m bø̄gǿ kèní gø mègùn ni vsvng ngí namaq svng kadø laq wáā ra dø èshùngnøng nìnø namaqí wedø tiqdvchá angmaq svng èwáānøng. Namaq svng shúngshì ra rì kaq wa namaq èshúngshìnøng kvtkèní nø namaq dvpvt paq vjú v̄le ma. Pàwálv́m wani mvrà v̄l rì gø vdè kaq shúngshì ra rì svng nø shúngshìe. Namaq svng shvla we kaq wa namaqí shvla we èwáānøng kèní nø namaq dvpvt paq vjú v̄l ma. Mvrà v̄l rì gø wedøni wáshìe. Tvlē vtv́ng v̄lv́m vdá rì kaq wa èrømnøng nìnø namaq dvpvt paq vjú v̄le ma. Mvrà v̄l rìí gøni rø̄mò dv́ngte vtv̄ngshì lúnlv́m dvpvt mvrà v̄l rì svng angwà rø̄mò we íe. Iwe namaq mv̀ng nø ngv̀nshà rì svng èshúngshìnøng nø shvla we wá èmv̄nānøng. Vtv́ngā rà we svng nø màlǿmshìshaq èrø̀mnøng wekvt mv̀ng namaq zibè luq lung nø vhv́ng vtv́ng pè angcèrì gø èí longnønge. Pàwá wani ang nø oqà wv́m mvsháò rì nvng nøt mvgvm mvshvla rì svng gø nøt shvlae. Namaq nvpèí mèré èzānøng dø tiqdvchá namaq gø mvré nvzākènøng. Vsvng kaq mvshèranøngni wekvt namaq svng gø vsvngí shvrà we mènàhǿm lóngnøng. Vsvng kaq kà mèrvtnøngni wekvt namaq svng gø kà mèrvtnāvtnøng. Mvrà èchutnānøng wekvt namaq mvrà gø èchutnāvtnønge. Èzínøng wekvt namaq svng gø èzívtnønge. Zìdvng shvlá taq vtø̄ngshaq yùryùr a lò dá ngí limlim wa tíngdv̀ng namaq svng èshóravtnønge. Kadø íe wani namaqí vsvng kaq ètínganøng we zìdvng nø vsvngí gø we zìdvng taqni namaq svng ètíngatnønge a lòe. Mungkà ètāshìnøng we gǿrvm mvdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzø̀l we jejú vtōlaq lúnnøng. Shvngbe kaq svng oqà.